Berto Napo e Joanini va par la foresta e se tontona e se conta un mucio de busì. I ga piaser par el laoro che i ga fato puito, orco boia, orco boia, un coscio calzon. I risciava de asarghe so e strase so par farse na gran bea noada de gusto. E con sbiro scalzacane, so tira pie e imbranai che trasea drio dal bo. Berto Napo e Joanini core come mati, salta in saraio e se infranta de scondon. E cusì tanco anco el culo i se ga parà, orco boia, orco boia, un coscio calzon. Orco boia, orco boia, un coscio calzon. Seto cosa che te digo, Berto? Ti a te te ris-ci masa. A ris-cio? Ah, par via. Quela là xe stà na monada, Joanin. Sì, ciò? Varda el to capeo. Sito drio trare na nova moda? Ah, casiuri, a gavea proprio caro de sorarme le idee. I xe drio deventar mejo, seto. Bisogna che lo diga, i ga fato piocio. Eh sì, ciò. E se i continua cusita, lo sceriffo el me farà picare. Seto che sganasade, picà come saladi. Co tuto queo che te pesi, ghe vorà un mueto pa pararte alto. Ocio! Ciò, sta tento, Berto, de testa ghi n'ò una soea. Oh, dei, su, a te si masa sustoso, vecio. O seto, Berto, a me xe vegnù un dubio. Naltri do semo gente par ben o lazaruni? Te sè, la question de robare i siuri pa darghine ai poareti, no xe che... Robare? Ma che bruta paroea, naltri no robemo mia. A ciapemo in pristio calcosa da chi che pol farghine de manco. In pristio? A ghin ghemo fati de ciodi. Eh? Oh, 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 oh! Me sa tanto che ancora faremo n'altra serca pa i poareti, sa dixito, Joanin? Anca masa, da chi che ghe piaxe iutare.